開始愛直接帶大家來認識臺灣客家話个 分布， 還過腔調使用个地區。照地區來分个話，有北、中、南、東。在北部个話係桃園、新竹、苗栗，大部分个使用地區。中部係臺中、彰化、南投。南部還有雲林、高雄、屏東，還過東部个宜蘭、花蓮、臺東个部分區域。目前臺灣客家話个使用，除了𠊎兜較輒聽著个四海大平安，麼个係四海大平安呢？其實就係四縣腔、海陸腔、大埔腔、饒平腔摎詔安腔以外呢，還過因為四縣腔還有海陸腔這兩種語言摎摎到共下，變做个四海腔。還過強強就會毋見忒个永定腔、武平腔，還有長樂腔等等。四縣腔目前係最多人使用个客家話，包括了北部、中部、東部還有南部全部都有。第二名係海陸腔，使用个人口主要在新竹、南桃園、苗栗个北部，還過花蓮摎臺東。第三名係大埔腔，佢係 分布在 臺中个東勢、石岡、新社、和平、豐原，還過苗栗个打蘭。再過來係饒平腔，主要係 分布在 桃園、新竹、苗栗，還過彰化个永靖。詔安腔係這五種主要个腔調裡肚使用人口最少个，主要在雲林裡肚个二崙摎崙背，再過來係桃園个大溪。四海腔个 分布 主要在北部个桃園、新竹、苗栗地區，還過花蓮摎臺東。講了恁多，目前臺灣主要个腔調還過地區个大約个 分布。 毋過其實乜愛摎大家講哦，當多地方哦，其實佢有包括了兩種以上个腔調，像係桃園个新屋啊、新竹个芎林啊，還過苗栗个打蘭這兜地方。從畫面項𠊎兜列出个縣市以外个地方，毋係代表講佢完全無客家話个人口哦，只係在這兜地方啊，佢兜个比例項係10%，甚至係講1%還較少。像係饒平、詔安腔這兜少數个腔調，在有兜地方其實已經變到係屋下正有在講个語言了。𠊎兜一般在公車啊、捷運啊、火車啊，還有高鐵這兜大眾運輸工具，還過公共个場所聽著个，全部都係北四縣腔較多。南北四縣腔个差別，除了有祖宗、區域个原因之外，還有部分係因為發音還過詞彙个無共樣。各隻地方个客家話腔調个使用，這恁多年來啊，隨等𠊎兜語言个接觸，還過本土語言个教學，還過都會區人口个遷徙，有慢慢仔改變个現象了。了解客語个腔調，還有各隻地區無共樣个腔調使用分布之後，發現原來客家話个學問恁多啊！一隻地區个語言使用，還係有分當多種無共樣个腔調。像𠊎个爸爸媽媽厥老屋在苗栗，𠊎學个就係北部个北四縣腔。出來啊，去中壢讀書，還過在新竹工作个時節，堵著該位客家人，就發現哦，佢兜講个客家話，摎𠊎細時節接觸著个其實有一息息仔無共樣。雖然講全部都聽會識啦，毋過聽起來還係有一息仔細細差別。接下來愛帶大家來認識客語漢字還過拼音个方法囉。分大家毋單淨會講客家話，還做得學會客家話係仰般寫个，還過客家話乜像ㄅㄆㄇㄈ做得用拼音拼出來哦。分大家在學習客家話个路項做得還較厲害，學會之後還做得做細先生，開始教身邊个人哦。該𠊎兜就來遽遽看一下吧。